Bhiodh daoine a' tighinn às a' bhaile a chuideachadh, no càirdean a' tighinn a chuideachadh? Bha daoine a' tighinn às a' bhaile, bhiodh, aig àm feur no sin. Ach bhiodh na fearainn a bha mun cuairt air Woodend, a' Ghill, Ceapasaig, an Losaid, Baile Bheairtein, Baile Chleamhain. Bha daoine, na tuathanaich sin 's na cìobairean, bha iad fada a' tighinn còmhla aig àm rùsgadh na caoraich. Bhiodh iad a' trusadh na caoraich còmhla, 's bhiodh iad fada ag obair còmhla, a' dèanamh, abair gun dèanadh iad Woodend an-diugh. Seadh. Bhiodh iad rèidh agus sin an ath latha, thigeadh iad chun an ath fhear agus trusadh a-rithist, agus aig ceann an latha, mar a bhiodh iad rèidh, bhiodh dinnear mòr aig mo mhàthair deas airson a h-uile duine. Agus dram, bha daonnan dram aig ceann an latha airson a h-uile duine cuideachd, is it. Chan eil ach rud eile a bha sinn ag iomradh air a-nis, agus bha an aimsir na b' fheàrr, dh'fheumadh na caoraich a bhith tioram. Dh'fheumadh. Agus cha robh iad gan toirt a-steach ann an shed san àm sin. Cha robh, cha robh. Bha iad dìreach gan toirt a-steach ann an cnocan sa phàirc agus. Bha iad a' suidhe air fuirm fada. Bha. So, dìreach a' togail a' chaora suas air a' fuirm agus gabhail còmhla ri sin. Ach aig àm feur, bha daoine cuideachd a' tighinn air trampoline. Tha cuimhne agam, bha, 's e an uncail, bràthair mo mhàthar, bha e a' fuireach ann an Glaschu, mar a bha e ag obair aig na docks. Agus bha daonnan a' tighinn dhachaigh aig Fair Ghlaschu a Woodend airson obair feur a bha dèidheil air, yeah, bha a' tighinn dhachaigh. Agus bha duine a bha ag obair leis aig na docks, bha e ag iarraidh tighinn leis aon bhliadhna. Cha robh duine riamh a-muigh às a' bhaile mhòr. Ach bha e ag iarraidh, novelty bha seo, a dhol a dh'obair air feur an-siud. Thàinig e dhachaigh le m' uncail agus bha sinn aig feur, bha an aimsir dìreach beòthail air an fheur. Agus bha feur air a ghearradh, agus bha e deas airson tionndadh. Agus bha m' athair dìreach, daonnan mar a bha sinn a' tionndadh feur, bha e stripte sìos gus an semmit. Bha. A-muigh sa ghrian, is it. Well, bha duine seo, bha esan ag iarraidh a bhith an aon rud, so strip esan sìos, ach 's e fasan aig an àm sin, sin na string vests. Ò, tha, is, yeah, tha mi a' tuigsinn. 'S e seo a bh' air an duine. Ach tha mi a' smaointinn, cha robh sinn a' smaointinn stuth, 's bha mi fad an latha tionndadh am feur, agus feasgar mar a thug an duine dheth a' vest, bha pàtran air a chorp. Well, cha b' urrainn mi fhìn 's Mairead stuth a dhèanamh ach gàireachdainn. Ach am pian a bha an duine bochd ann. Ò, is gu bràth. Fhuair mi fhìn 's Mairead an obair, calamine lotion a chur air an duine bochd. Well, ghabh an duine air ais a Ghlaschu, bha e mar tartan. Great. Bha e mar tartan.